Amun mamandirakan kabungasan wisata alam nang ampunnya Kalimantan, sakiranya kadada pacangan bahabisan. Ulihnya bamacam pasuna nang bungas langkar ada haja ditamuakan di banua ngini. Salah sabuting nang kada kawa dikaramputi kabungasan alamnya adalah Bandungan Riam Kanan di Kabupaten Banjar. Bandungan ngini manjadi salah sabuting bandungan paling ganal nang ada di Kalimantan Selatan. Oleh kaluasannya sampai 8000 hektar. Karenanya ngintu mambangunnya salawas kurang labih 10 tahun. Ngaran Bandungan atawa nang jadi PLTA Riam Kanan ngini diambil matan ngaran Sungai Riam Kanan. Sungai Riam Kanan adalah salah sabuting cabang dari Sungai Barito. Wayah tahun 1980, ngaran PLTA Riam Kanan diubah manjadi ngaran PLTA Insinyur Pangeran Muhammad Nur. Insinyur Muhammad Nur adalah salah saurang tokoh masarakat atawa jua nang manjadi pahlawan nasional matan Kalimantan Selatan. Sidin ngini mamugaiakan kalistrikan banua Kalimantan Selatan. Maka bamula matan sini ulun baisi kisah. Sekitar kurang labih 15 tahun nang lalu, ulun badua lawan kawanan ulun nang bangaran Imi lawan Udin tulakan marantau ka dairah Kabupaten Banjar sagan bagawi bacari iwak di sungai. Andaknya nang sagan kami tuntii ka sabuah kampung nang bangaran Kampung Tiwingan Baru atawa Kampung Bukit Batas, kampung nang baandak di dalam Bandungan Riam Kanan. Pas sampainya kami di palabuhan PLTA Riam Kanan nang ada di Desa Tiwingan Lama, Kacamatan Aranio. Buhan kami batiga diambili oleh amang ulun nang sudah lawas badiam di sini. Ngaran sidin Haji Pais. Sidin adalah sapupu abah ulun nang suah badiam di Arab Saudi salawas kurang labih 28 tahun. Sidin tabulik ka Indonesia ngini karna katamuan patugas imigrasi Arab lantaran sidin kadada baisi ikamah atau paspor. Matan palabuhan Kampung Tiwingan Lama, kami ka ampah Kampung Tiwingan Baru atawa Kampung Bukit Batas. Di parjalanan luasnya banyu nang kaya di lautan Bandungan Riam Kanan ngini, buhan kami mamakai jukung cis haja. Wayah satangah parjalanan, kami malalui sabuah kampung bangaran Kampung Liang Tauman nang masih tagabung dalam wilayah Kampung Tiwingan Lama. Di parak Kampung Liang Tauman ngini bajarak sekitar kurang labih 300 meter, ditamui sabuah pulau wadah wisata nang ngarannya Pinus Satu. Tapi wayah ini, wadah wisata Pulau Pinus Satu sudah diganti lawan ngaran sambatannya Pulau Rusa. Paman ulun bakisah, wayah isukan sidin malalui pakai jukung cis manjual iwak ka palabuhan Tiwingan Lama. Sidin rancak malihat di Pulau Pinus Satu ngini ada haja pangunjung anum-anuman nang bamalam wan asik bamainan bakukudaan nang asa manyupanakan diitihi di pinggir pantainya. Tapi suatu hari, amang ulun jua tadapati orang nang tumbur batamuan mayat nang mati lamas. Karna ada saikung pangunjung wadah wisata ngini mati pas bakunyung, orang ngintu tabuat atau tajabak di sabuting karamba atau wadah kurungan iwak. Maka ngintu ujar amang ulun, dijaga kalakuan amun di mana haja, hargai alam. Jangan katuju baulah maksiat amun kada handak dimurkai alam ngintu saurang. Di dalam lajunya jukung cis, ulun lawan kadua kawan ulun nang diambili amang tadi kada lawas imbah manyubarangi luasnya hamparan banyu Bandungan Riam Kanan, matan Kampung Tiwingan Lama Liang Tauman. Sampai sudah kami ka Kampung Tiwingan Baru atau Kampung Bukit Batas. Buhan kami pun naik ka rumah amang ulun nang ada di sabuah pulau halus, wadah wisata puhun pinus nang bangaran Pinus Dua, Bukit Batas. Di rumah amang ulun ngini ai kami badiam lawan mamulai kasaharian kami nang pacangan bagawi manjadi paiwakan di dalam Bandungan Riam Kanan. Kasaharian kami di sini nang kaya burung hantu. Malam bagawi lawan siang basantai sagan guringan. Karena buhan kami bagawian mancari iwak hari malamnya pakai jukung, manyusuri pantaian Bandungan Riam Kanan. Gasan panarangannya kami mamakai bul lampu matan aki nang kaya lampu sapida mutur. Amun sagan mandapatakan iwaknya, kami pakai sarapang atau tumbak. Lawan hasilnya lumayan. Iwak nang kami pakulih nang kaya iwak tauman, iwak haruan, iwak bakut, lawan iwak nang paling larang haraganya yaitu iwak pipih. Saban isukan nang kaya biasanya pas buliknya matan bagawian, ulun lawan amang manjual iwak pakulihan tangkapan kami ka anu panukarnya nang sudah balangganan. Nang kaya itu jua kawan ulun Imi lawan si Udin. Nang batukar iwak pakulihan kami ngintu adalah acil-acil balu tapi sugih, nang baisi tiga urang anak bujangan bibinian samunyaan bungas langkar. Acil ngintu batukar iwak bubuhan paiwakan lawan mamakai kapalnya nang biasanya kapal sidin ngintu baandak kada jauh matan rumah sidin. Karancakan ulun lawan amang ulun amun manjual iwak kalawan acil balu sugih ngintu tabarungan dikawani anak bibinian sidin nang bungas-bungas. Kawan ulun si Imi rancak tapandang lawan batamuan lawan anak acil balu sugih nang bungas ngintu. Rupanya inya baisi parasaan nang kaya manusia biasanya. Hari itu kawan ulun si Imi lawan si Udin nang bagawi sajukung saban malamnya imbah bulik matan bajual iwak hasil pakulihnya. Di rumah si Imi bakisah amun inya asa karindangan lawan Galuh Banjar atawa anak si acil balu nang sugih ngintu. Dengan perasaanku yang menggebu tiada henti. Si Udin manguya bahwa si Imi saban malam rahatan bagawi aur mamandirakan si Galuh Banjar tarus. Si Imi bujur-bujur karindangan. Hari tarus balalu, siang baganti malam. Malam adalah waktunya ulun lawan kawanan ulun bagawian. Tapi ujar si Udin bahwa kawannya nang sajukung si Imi kadada parainya mamandirakan si Galuh Banjar. Tapi si Imi salawas babulan-bulan sudah balum jua manamui Galuh Banjar sagan mamadahakan parasaan inya. Pas suatu malam, lawan malam itu kami kada tulakan bagawian. Ulihnya kami buhan paiwakan biasanya parai bagawi sakali atau dua kali dalam sabulan. Wayah di rumah, Imi mancuba ai manulis surat nang pacang diunjuk ka anu Galuh Banjar, sabagaimana inya karindangan salawas ngini nang rancak manjadi pamandiran nomor satu. Si Imi maambil sabuting kartas surat nang pacang ditulisinya. Ulun itihi, pina rancak Imi mancucurit, imbah tu inya gumpal lawan tawak ka higa. Di higa tawing rumah amang ulun, talihat sampai sapuluhan labih gumpalan kartas surat nang masih balum kada karuan tulisan rangkaian kata-katanya. Pas ulun batakun lawan si Imi, "Mi, ikam amun cinta lawan bibinian ngintu, sapanuh hati atau sapanuh jiwa?" Si Imi langsung manyahut, "Nyata ai sapanuh jiwa, kada jiwa haja kuunjuki, tapi jua ragaku," ujar si Imi nang masih talihat bapikir kuat sagan manulisi isi suratnya. Wayah itu hati ulun bapandir surangan jua. Mudahan cinta kawan ulun ngini ditarima. Amun kada, maka sudah kawa ditangguh. Cinta sapanuh jiwa. Amun kada ditarima, inya pacangan sakit jiwa. Imbah babarapa jam, pas malam ngintu, talihat Imi sudah tuntung manulis sacarik suratnya sagan Galuh Banjar. Imbah tu Imi maungkayakan isi suratnya ngintu ka anu si Udin, lawan manyuruh Udin sagan mambacanya sakalian manilai isi tulisannya. "Cuba ikam bacaakan dahulu, tulisanku ngini kayapa, pas haja lah panyampaian kata-katanya," ujar si Imi sambil maunjuk kartasnya ka anu si Udin. Lawan Udin langsung mambacanya. Sebelum hurup menjadi kata, lawan kata menjadi sabuting kalimat, talabih dahulu aku bapadah ampun maap atas kawanianku nang sudah mangirimi ikam surat. Galuh, pugaan banar aku tapandang ikam. Aku marasaakan ada nang baguncang, nang kaya maulah aku kada hingkat badiri di muka ikam. Padahal tingginya gunung Bukit Batas di kampung ngini manjadi susunduk bumi kada mungkin tajadi gampa. Tahulah ikam, sakalinya ngintu adalah guncangan matan galudupan jantungku. Apakah ngini ngarannya galudupan cinta? Nang kaya galumbang di tangah luasnya bandungan Riam Kanan. Galumbangnya bagulung putih, saputih awak ikam. Galuh, ikam tu mamancarakan pasona langkar di dalam anganku. Aku tahu aku lain siapa-siapanya ikam. Tapi saandainya ikam mambarii aku kasampatan sakali haja, cagaran kubuktiakan bahwa ikam adalah babinian nang pacang kujadiakan ratu di singgasana jiwaku. Galuh, hakunlah ikam jadi biniku. Ampat kali ampat 16. Sampat kada sampat, tulung dibalas. Wassalam, Imi.